Sòm 17. Lapriyè David. Bondié Senyè, kouté lapriyè mwen, paskè i jis. Tann manniè mwen ka hélé. Ouvè zòrèy ou pou kouté lapriyè mwen, paskè mwen ka ouvè bouch mwen épi tout vérité ki an tjè mwen. Sé ou ki pé pòté an jijman pou fè mwen jistis. Sé zié ou ki ka wè sa ki dwèt. Pandan lannuit, ou ka ègzaminé tjè mwen pou wè si mwen ka di lavérité. Ou ka tèsté mwen, men ou pa ka twouvé ayen pou blamé mwen. Sa mwen ni an pansé mwen, sé sa mwen ka di épi bouch mwen, paskè mwen pa lé di pawòl pou ayen. É kisiswa sa lézòt moun-la ka fè, sé pawòl ou ki ka mété mwen lwen chimen malfétè. Mwen ka mété mwen bien pou maché dwèt adan chimen-an ou trasé a. É mwen pa ka trilbiché piès. Bondié Senyè, si mwen ka aplé'w atjèlman, sé paskè ou ka réponn mwen. Ouvè zié ou pou kouté mwen, souplé. Voyé tout limiè lanmou ou anlè mwen, paskè lè yon moun ka chèché pwotèksion koté ou, ou ka tiré'y anba lanmen lènmi'y. Pwotéjé mwen konsidéré mwen sé koko zié ou. Séré mwen bien anba zèl ou. Sé pou mwen rété lwen lènmi mwen é lwen sé méchan-an ki lé vini ansèklé mwen pou pèsékité mwen. Yo ka fèmé tjè yo é yo awogan lè yo ka palé. Yo ja rivé dèyè mwen, wi. Yo ja ka ansèklé mwen, wi. Yo ja paré pou tonbé anlè mwen kon an lion ki paré pou dévoré an bèt, oubien kon an jenn ti lion ki séré dèyè an touf zèb. Lévé, Bondié Senyè, mété kò'w douvan yo pou fè yo rété trankil. Pran lépé'w la pou fè tout sé méchan-an pran lavòl. Manifèsté pwisans ou pou tiré mwen anba lanmen yo, Bondié. Tiré mwen anba lanmen sé moun-taa. Tou sa yo ni pou yo, sé sa ki asou latè. Ranpli vant yo épi sa ou ni pou ba yo. Sé pou ich yo rasazié, é pou ti-ich yo osi twouvé lèrèstan. Kanta pou mwen menm, paskè ou déklaré mwen jis, mwen ké kontanplé ou, é lè mwen ké lévé lématen, mwen pé ké las gadé ou.